یہِ فُرقان صٲب کیٛازِ چھُنہٕ مےٚ فون تُلان؟ ہاے، بَتہٕ کھٮ۪مہو، لیٹ گژھِ پَتہٕ، نٮ۪ماز تہِ وٲژ۔ یہِ چھُنہٕ فونٕے میون تُلان۔ کینٛہہ چھُنہٕ فون تُلان۔ ممی، ممی۔ بَلاے، بہٕ آسے ژٕے ژھانٛڈان، ژٕ کَتہِ اوسہٕ؟ اَسہِ کیُتھ پھرٛکھ کھوٚتمُت؟ ہا، دٔلیٖل کیٛاہ چھِ؟ کیٛاہ وَنَے ممی؟ بہٕ اوسُس نیٚبرٕ کَنہِ، اَتہِ سَمکھے یار زٕ ژور۔ یِم وٲتۍ، دوٚپُکھ، تۄہہِ اوسوُ اوترٕ ہمساین سۭتۍ لڑٲے؟ خٲرٕے اوسا؟ اوترٕ؟ آ۔ کٕمن ہمساین سۭتۍ؟ ہے، یِم چھِنہ یِم ہمساے، یِمن سۭتۍ چھِ کیٛاہ تام نیاے اوسمُت۔ اے، تَنہٕ گوٚو واریاہ ٹایم، لٔج ہے بلاے، تَنہٕ گوٚو واریاہ ٹایم۔ دٔلیٖل کیٛاہ چھِ ٲسمٕژ؟ مےٚ وَن ژٕ دٔلیٖل کیٛاہ چھِ ٲسمٕژ؟ ژٕ نہ بلاے، ژٕ نہ اوسُکھ نہٕ ییٚتی، ژٕ اوسُکھ نٮ۪بر۔ مگر کم سے کم ؤنۍ زِ، فون کٔرۍ زِ۔ آے، ژٕ کیٛاہ، تَنہٕ گوٚو واریاہ ٹایم۔ وَن، دٔلیٖل کیٛاہ چھِ گٔمٕژ؟ وَلے، میونُے قسم چھُ ممی۔ ہاے، ژٕ کَتہِ مانَکھ؟ ہتا، مَتا تھاو۔ ژٕ وَن مےٚ، ژٕ وَن مےٚ خٲرٕے چھا؟ کیٛازِ مےٚ ٲسۍ وَنان سٲری یار۔ بہٕ وَنَے کَتھ۔ ایٚکچُؤلی ہا گٔے کٲم، تِمَن دۄہَن، تَنہٕ گوٚو واریاہ ٹایم۔ ہے، اَسہِ ہا چھُ یِمَن سۭتۍ باغ رَلان۔ تَتھ اوس چِل اورٕ یورٕ گوٚمُت، سانہِ سۭتۍ اورٕ یورٕ گوٚمُت چِل۔ ہے، پَتہٕ آو أمۍ سُنٛد خانٛدار، دوٚپُن، "یِتھ کٔنۍ چھِ چِل وِل، گوٚو بکواس وکواس، باقٕے نہ چھَنہٕ مسلہٕ کِہیٖنۍ۔" اَدٕ ژٕ کَتھ چھُکھ ٹٮ۪نشن ہٮ۪وان؟ نہ، نہ، یہِ چھِ آمُت یِتھَے کٔنۍ یارٕ لڑٲے کرنہِ۔ نہ، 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 تَنہٕ گوٚو واریاہ ٹایم، تَنہٕ گوٚو واریاہ۔ أمِس پَزِ نہٕ سونٛچُن۔ تَنہٕ گوٚو واریاہ۔ یِم حظ چھِ اوٗرۍ پانہٕ نٮ۪بر، یا فونٕے کرِ ہے یارٕ، یِتھ کٔنۍ۔ تَنہٕ گوٚو واریاہ ٹایم، مہ ہے ٹٮ۪نشن۔ نہ، ژٕ وَنٕے حظ مےٚ، ژٕ وَن مےٚ یُتُے حظ، دٔلیٖل کیٛاہ چھِ ٲسمٕژ، بَس پَتہٕ وٕچھ ژٕ۔ بَس کِہیٖنۍ۔ نہ، بہٕ گژھٕ نہٕ وٕنۍ گرٕ، بہٕ گژھٕ، کیٛازِ بہٕ درٛایس یَپٲرۍ، مےٚ دوٚپ گۄڈٕ وَنَے بہٕ ژےٚ۔ نہ، تَنہٕ گوٚو واریاہ۔ نہ، نہ، یہِ چھُنہٕ مُشکِل گوٚمُت، کیٛازِ یورٕ چھِ سٲری کران، ہورٕ چھِ پاپہٕ تہِ آسہِ پَکان وٕنہِ حظ۔ وۄنۍ کیٛاہ چھُ چون غرض، کیٛاہ چھُ؟ بہٕ گژھٕ نہٕ گرٕ ٹوٹل، بہٕ دَپہٕ أمِس، ژٕ کیٛازِ اوسُکھ حملَس آمُت میٛانہِ ماجہِ؟ اگر چِل اوس اورٕ یورٕ گوٚمُت، پھٔٹۍ کَلہٕ تہِ، اگر أمِس، ژٕ بوز وۄنۍ میٛٲنۍ کَتھ، ژےٚ چھے میون قسم، ژٕ دِکھے مےٚ ساتھ۔ ژٕ دِ مےٚ ٹوٹل ساتھ، ژٕ وٕچھ یِمن 20 دۄہن منٛز کیٛاہ کرٕ بہٕ۔ گوٚبرا، چون قسم کَتہِ ٹال، بہٕ وَنہٕ دٔلیٖل۔ بس، ژےٚ چھِ مےٚ ساتھٕے ییٚتہِ حظ دیُن۔ 20 دۄہن منٛز وٕچھکھ ژٕ أمۍ سُنٛد حال کیٛاہ آسہِ۔ بس، 20 دۄہن منٛز ژٕ وٕچھ مےٚ تَتہِ کَتہِ، ژٕ دِ مےٚ ساتھٕے ییٚتہِ حظ بس۔ باقٕے چھُنہٕ ژےٚ کِہیٖنۍ کرُن۔ ژٕ دِکھے مےٚ ساتھ۔ چٲنۍ کَتھ چھِ پوٚز۔ آ۔ دُشمنی، یِمن ہٮ۪مو بدلہٕ۔ یِمن ہٮ۪مو بدلہٕ۔ کیٛازِ یِمن 20 دۄہن منٛز وٕچھکھ ژٕ، 20 دۄہن منٛز کیٛاہ ہٮ۪کہٕ بہٕ کٔرِتھ۔ وَتھ، کیٛاہ لگے پَتہٕ پانہٕ؟ وَتھ۔ ژٕ وَتھ، مگر ؤنۍ زِ نہٕ کٲنٛسے۔ ژٕ دِزِ مےٚ ساتھ۔ ٹھیٖک چھا؟ چلو۔ کیٛاہ دٔلیٖلہ چھِ یارٕ؟ مےٚ گوٚو راتہٕ پٮ۪ٹھ پرٛاران، یہِ کیٛاہ چھُ نوٚن؟ یہِ چھِ دٮ۪ماغَس منٛز اَکٕے کَتھ نَژان، ییٚمۍ سُنٛد نیٚچوٗ گوٚژھ مےٚ لَگُن۔ ہیوٚر ما آو کانٛہہ؟ شاید گوٚو گیٹَس ٹاس۔ آ، بہٕ دِمَے نظر۔ بہٕ گژھٕ حالَس گِنٛدنہِ چرٲے۔ تَتہِ آسہِ بیٹ بال گِنٛدان۔ اے بیا، بہٕ اوسُس ژٕے ژھانٛڈان، ژٕ کَتہِ؟ مےٚ چھُ گژھُن اوٗرۍ گِنٛدنہِ۔ کوٚت گژھکھ؟ ہے، وَلہٕ مےٚ سۭتۍ، ہے، پَکھ مےٚ سۭتۍ، ژٕ کَتھ گژھکھ؟ ہے، بہٕ دِمَے بیٹ، بہٕ دِمَے، بیٹ دِمَے۔ ژٕ دِکھا بیٹ؟ آ، گۄڈٕ کھیٚو حالَس بِسکوٗٹ اَکھ، پَکھ ژٕ مےٚ سۭتۍ۔ آ، پَکھ ژٕ مےٚ سۭتۍ، بہٕ نِمَے ژٕ اوٗرۍ، أسۍ ہا گژھو أکِس جایہِ۔ بٲے، ژٕ دِکھا مےٚ بیٹ؟ اَہَن، بیٹ تہِ۔ بال تہِ دِزِ، ہاں، لیٚدٕر بال۔ ٹھیٖک، ژےٚ کیٛاہ رووُے؟ ژےٚ کیٛاہ کوٚرُتھ؟ پَکھ ژٕ، بال، ہے، پَکھ ژٕ، بیٹ کیٛاہ؟ بیٹ کیٛاہ چھُ؟ بال کیٛاہ چھِ؟ پَکھ ژٕ۔ کَتہِ یہِ؟ ییٚتہِ کِہیٖنۍ نہٕ۔ ہے، پَکھ، ژےٚ کیٛاہ رووُے؟ وَلہٕ بال۔ مےٚ پَتہٕ رٮ۪تَس، مےٚ پَتہٕ بَچہِ مےٚ ژٕ بیٹ بال تہِ۔ مےٚ گٔے آز 20 دۄہ یارٕ ژھانٛڈان ژےٚ۔ ژٕ کیٛاہ وَنان؟ جلدی بیٹ بال۔ ہے، بہٕ اَنَے ژےٚ، وۄنۍ ژےٚ مارَتھ بہٕ یورَے آز۔ ژٕ کَرَتھ۔ آز ترٛاوَتھ نہٕ کینٛہہ، آز مارَتھ ژٕ بہٕ آز ٹوٹَل، آ، ٹوٹَل، اَہَن صاف۔ ژٕ گژھی نہٕ گَرِکٮ۪ن تہِ لَگٕنۍ پَے، بہٕ ما چھُ وٕچھان کانٛہہ۔ ٹوٹَل مارَتھ ژٕ بہٕ۔ روٗد مےٚ، مۄکلیٛاے مےٚ۔ مۄکل۔ سخ پین أمۍ سٕنٛز۔ وۄنۍ کیٛاہ ہاوَس؟ آز لَگَس نہٕ مٲلِس تہِ پَتہ کِہیٖنۍ۔ صاحب، ژٕ وَن تہٕ حظ مےٚ گۄڈٕ کَتھ اَکھ، ژٕ کیٛاہ حظ گٔیے آز 18 دۄہ ژھانٛڈان؟ کانٛہہ سُراغٕے نہٕ حظ چھُنہٕ اَتہِ میلان۔ وَلہٕ توتہِ دِمو نظرا یَپٲرۍ تہِ۔ مےٚ حظ چھُ باسان، اوے چھُنہٕ حظ گَنٮ۪ر، گَنٮ۪ر چھُنہٕ حظ، مےٚ حظ چھُ باسان اَپٲری ما آسہِ۔ سۭتی وَنَے بیٛاکھ کَتھا، وَلہٕ حظ یَپٲرۍ۔ پَگاہ صاحب، اَسہِ پَزِ گۄڈٕ تٔمِس فون کَرُن تٔمۍ سٕنٛدِس مٲلِس، أسۍ وَنو تٔمۍسٕے۔ ژٕ کَر، لَگاو تٔمِس فون، لَگاوُس گۄڈٕ فون۔ اَکُے دۄہ ییٚتہِ سٕے۔ مےٚ حظ باسان، یَپٲرۍ تہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ بہٕ حظ تھوٚکُس صاحب، ژھٲنٛڈۍ ژھٲنٛڈۍ صاحب۔ مہربٲنی، مےٚ دِیِو تۄہہِ پَنُن موبایل واپس۔ حظ گٔے 18 دۄہ گٔے اَسہِ۔ مہ ہیٚیِو ٹٮ۪نشن۔ گٔے 18 دۄہ ژھانٛڈان آز۔ کینٛہہ تہِ گژھِ، أسۍ چھِ اَسہِ کَڑُن، یہِ ووٚن اَسہِ۔ مےٚ حظ روو چِراغ، مےٚ حظ روو چِراغ، مےٚ حظ روو چِراغ۔ یِمَے یوت نالَس نِش حظ۔ یہِ حظ وٕچھو صاف صاف۔ مےٚ حظ باسان، ہۄپٲرۍ آسہِ۔ یِمَن حظ چھُ مےٚ باسان گڑبڑ۔ میٛانہِ چِراغا۔ میٛانہِ چِراغا۔ اے، کیٛاہ گوٚو یَتھ قومَس؟ اے، کَتھ قومَس منٛز چھِ أسۍ پَکان؟ اے، میانہِ گاشا، اے، میانہِ گاشا۔ اے، أمۍ کیٛاہ کَرے کٲنٛسہِ؟ کٲنٛسہِ کوٚرُن نہٕ کینٛہہ۔ اے، لۄکٕٹۍ بَچَن کیٛاہ؟ اے، میٛانہِ یارا، میٛانہِ چِراغا۔ اے، میٛانہِ چِراغا، گوٚو نہٕ کٲنٛسہِ ہُنٛد کینٛہہ۔ اے، أمۍ کیٛاہ کَرے؟ اے، یَتھ قومَس چھا یی گوٚمُت؟ اے، أمِس کیٛاہ خطا اوس؟ أمِس کیٛاہ خطا اوس؟ خطا ما اوس؟ أمۍ حظ کوٚر نہٕ کٲنٛسہِ کینٛہہ، مےٚ کیٛازِ حظ کوٚرُن نہٕ کینٛہہ؟ اے، سون مذہب چھُ حظ یی ہیٚچھناوان؟ اے، سون مذہب چھُ حظ یی ہیٚچھناوان؟ اے، سون مذہب چھُ حظ یی ہیٚچھناوان؟ کیٛاہ حظ کوٚر ییٚمۍ موصوٗمَن؟ اے، ظٲلمَس حظ گژھِ صحیح سزا یُن دِنہٕ۔ اے، رَتھ میٛانہِ یارا، اے، رَتھ لوٚگُے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ، کیٛاہ گوٚو یَتھ سٲنِس قومَس؟ بہٕ چھُس دَپان، کَتھ قومَس منٛز چھِ أسۍ؟ واللہ، کَتھ دورَس کُن چھِ أسۍ لَمان؟ اَسہِ ما چھِ اِنسٲنیت، اَسہِ مُسلمانَن؟ کیٛاہ بِگاڑے تٔمۍ بَچَن؟ کیٛاہ بِگاڑے تٔمۍ بَچَن؟ بہٕ چھُس دَپان، خۄدا صٲب گژھِ یُتھ سزا دیُن تٔمِس، یُتھ سزا دیُن تٔمِس، ییٚتہِ تہِ کَرٮ۪س نہٕ معاف، تَتہِ تہِ کَرٮ۪س نہٕ معاف۔ میٛٲنۍ اَکٕے گُزٲرِش چھِ سرکارَس، اگر اَسہِ یِم چھِ وَنان کہِ کشمیٖر چھُ سون، کشمیٖر چھُ سون، یُس روٗل ہِندوستانَس منٛز چھُ پھٲسۍ قتلَس، یُس قتل کَرِ، سُہ پھٲسۍ ییٖتَن أمِس قٲتلَس تہِ دِنہٕ۔ 10 ؤری، 15 ؤری کھیٚیہِ جیل، ترٛایَس یَلہٕ۔ مگر تہِ گژھِ نہٕ مہربٲنی کٔرِتھ گژھُن کِہیٖنۍ۔ أمِس قٲتلَس گژھِ یُن کٔڑی سے کٔڑی، أمِس خلاف کاروٲیی یِنۍ کرنہٕ۔ أمِس گژھِ سرِ عام یِنۍ پھٲسۍ دِنہٕ۔ سُہ گٔے بٔڑ مہربٲنی اگر سرکار اَتھ بارَس منٛز قدم تُلہِ۔ باقٕے مہربٲنی کٔرِتھ کٲنٛسہِ سۭتۍ مہٕ تھٲیِو تُہۍ دُشمنی، مہٕ واتنٲیِو تُہۍ کٲنٛسہِ اِزا۔ تُہۍ وٕچھِو یَتھ ویٖڈیوَس منٛز، وٕچھِو تُہۍ یَتھ منٛز اوس اَکھ اِمپاٹَنٛٹ میسیج۔ یہِ ویٖڈیو کٔرۍزیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیر۔ بِہِو رَبَس حوالہٕ۔ السلام علیکم ورحمة الله.